Yambi awirinami. Mi nayambi roni tipa oni ka dega turoni berewe ka gia agi apai re. Na tambuahe tipa gia gamo regbo ki ka gia agi apai du re. Ka fura tipa kina kekeapai sa, Sola Scriptura, kekeapai sa. Gere nga bisue yugopai tipa Merẽkoko 22. Mi nayambi roni nga ndu nga na hipa ki da kina si yangada gi saka agi apai re. Mi naasada asada ka fura nga rogo gupai nga ga Mbori rogo parani yo. Mo ino wari boro agia gupai nga gu ka undo ni, ni ki bi bata mbiko ho. Ani ki rua kina ho ka wirika agu apai nga gu ka ani awirikanga mbata no ya, agu bangirani amaa kuti ni, ani kini wiriki parani nga Pazande na rogoyo a, ka parani agonga kusayo, agu ani bihe sino nga parani na gogo awere, ani bangirani na go ti agu apai nga gu ka ani ya vungu rani ku rogoyo, rogo sino rani yo nga Azande. Ngbatunga rani tie du pa nga ani bandaha banda wa kura aboro abanda ngbatunga yo ha, rago ni ngbangba tirani na ni. Mi du nga wirinaroni Paul Jerome Bangbanda, bariga gbatene na ni furoni. Arengo ni basasa du si aida i kpariaha rogo kina Ziazia Kekeapai yo. Kekeapai dũ, i kini yambuhe nga Tota Scriptura, na kina Kekeapai sa, i kini yambuhe nga Sola Scriptura. Gure anga nga wẽ ka ani bi nga akura aba Ziazia Wirikapai fuo kina Ziazia Kekeapai sa ka gia rengo wenengai te. Sidu ani ka wirika ga pai re si ni nga Sola Scriptura, kina Kekeapai sa, ga idapase rugute, gu bangisa rugute sakapai na ue he, a ki gi pai tipa Tota Scriptura nga Kekeapai dũ, a ki bi pai tipa Padu Ziazia Kekeapai sa na Sangba Ziazia Kekeapai, na ni yangada ha ni ka fura tipa pa ga Ellen G. White Kekeapai. Ka ani bingo gu bambataha ga idapase rugute. Rogo 1 Akorindo 4:6, si naya wẽ, were awirina ringbisimi agi apai re furoni kuti rani na Aporo ni kpiapai tipa ka yugo rogo gu masaku yo na ni furoni nga, oni mangi kina agu apai du ni kekehe rogo ndiko yo. Mi aidanga ka gia gu pai berewe ngbaroni nga, wa du ani ue, gu ni sa ki pa ni susi pa kurani te. Amina. Pauro pehe re nga wa ani mangi kina agu apai du ni kekehe. Ka boro mangi nga gu pai adunga ni kekehe ya. Ono biata wiri na kura apai kono ha Azande amangaha areme adunga ni kekehe ya. I sino rani nga gu du ho, agu adunga ni kekehe ya rogo Ziazia Kekeapai ya. Ani mbuhe, mbu tire ka kiso gene berani, pa Mbori. Ka ani kiso nga pa abawiriki nga ga Yesu yo ya. Ani kiso pa Yesu nga ko nga gbia. Ka ani kiso nga pa nako ya. Ka ani kiso nga pa agu aboro agu yo namanga sunge na Ziazia Kekeapai ya. Mbori du tie du pa nga ani kisi pa ko. Ani mangi kina agu apai du ni kekehe. Na yugo pa nga ka manga gu pai adunga ni kekehe ya, idapase nga ni te. Tie ye nga rogo idapase te. Buri nga ani ti kusayo ti idapase. Bawiriki Pauro sakihe nga akekeapai dũ nga mburusino yugopai. Ko afura tipa kuru ndiko, mbiko vovo ndiko adunga te. Petero ki moi ga Pauro kekeapai ku rogo gako idapase. Ku rogo gako idapase wa ani bi rogo 2 Petero 3:16. Na kitabu Yugoti digisihe nga, digisihe na zahe ti kodahe kuri Ziazia Kekeapai watadu kparahe ti kuru ndiko na vovo ndiko. Ani bi rogo Yugoti 22 versi 18 kuti 19. Na akura asakapai kina ho rengbe na ka undo rani, ani gi kekeapai wenengai. Ono ka si di nga ba Ziazia Kekeapai te. Ahe wa a archaeology, a dictionary, a concordance, a buku, a commentary, mo nika gidaha kumbatayo. Ziazia Kekeapai ni tihe nga rengo na nzunzu du kuri akekeapai na ayugopai dũ rii gi kpotosende re. Wo Martin ape. Watadu rii gi zegino re. Ani bingo bangisa rugute sakapai. Rogo Aromo 15:4. Si naya wẽ, agu apai dunduko ke yo ho rogo Ziazia Kekeapai yo, i akehe tipa ani wirikipai behe. Wa ka ani ru mbiko gu hipai na gu nyaka ngbaduse yo du Ziazia Kekeapai re ayugoho furani, ka du na ndikidi maa bangirise. Amina. Gini kpiapai du ho ka ani pehe, watadu ka ani pekehe ho ani asaka rogo Ziazia Kekeapai ni? A ki bi nga, ka si du nga Ziazia Kekeapai nga ga idapase rugute, si du wa ka si du nga gu bangisa rugute saka apai a, ka ani asakanga apai kusayo zanga Ziazia Kekeapai a, ani ka ti. Mbiko Yesu ni tiko wa ani bihe rogo kura ayugopai na sisi. Yesu ni tiko wa ani amangasunge ni kina kekeapai. Dagba gako asada, si ni kekehe ya, si ni kekehe ya, wa ko nafura. Na ani ti gaani, ani afura ngbarirani. Boro ho na ya si ni kekehe ya te, boro ho te. Daniere andu sunge na Ziazia Kekeapai ka keka gako apai na ni. Ani bi rogo Daniere 9:2. Na vovo ndiko ki hĩ be karagapai ku rogo kuru ndiko yo, ka nyakasa ayugopai na saka nzunzu apai. Bi rogo Ruka 24, bi rogo Amokedi 2 na 1 Yoane 2 a. Ani du wa ka ani saki rogo Ziazia Kekeapai na kpamia gaha averesi. Agi re ani ka manga ti aregbo dũ ka bi wai du Scriptura afura tipa gu pai ani awirikaha re. Wa Yesaya 28, veresi 10 afura. Ani bingo pa du Ziazia Kekeapai sa rogo Tito yo 1:9, si naya wẽ: Ni ka kuti gu ndikidi pai nga ga rengo, wa i ayuguhe funi ya, ni ki rengbe na ruga aboro kuti ruru yugopai kini za agu yo dunduko na ti kangohe. Amina. Ya wa, ni ka kuti gine? Ni ka kuti ndikidi pai nga ga rengo. Rengo wari du ani abi rengo ni, awirina? Rogo ga Mbori pai, rogo Ziazia Kekeapai. Wa i ayuguhe funi, wari du ani abi yugopai ni? Rogo Ziazia Kekeapai. Tipa gine? Si du pa nga ani ini agu apai du i ayuguhe furani rogo Ziazia Kekeapai, mbiko ani ka undo agu aboro ka ruga agu aboro nga agu yo na ti kangohe. Dungu aboro na ti kango areme. Kere akango, kango, kango ri dungu apai. Ziazia Kekeapai na ka undo rani, ani ki rugu agi aboro re dunduko. Na Yekova nga bafu Ziazia Kekeapai. Sidu, akitabu Ziazia Kekeapai dũ rengbe arengba. I nayamba rogo pa Ingirisi nga perfect, rogo Arabic du nga kamil. I du sa na abaha, si sa. Ziazia Kekeapai na aba dunduko si sa, bambiko si ni kodikodihe, apai dunduko nafura tipa kina patihe, furu Ziazia Kekeapai. Kuraha asogonga kuraha te. Bi gi pai rogo 2 Timoteyo 3:16 na 2 Petero 1:21. Pa du Ziazia Kekeapai sa, si nasa gaani yugopai ti dua sa. Si ki du kia dagba zire ayugopai yo. Mo ino zire ayugopai du ho ni kerehe awere. Mo ino nga gini gu nga rengo, mo ino gini gu anga rengo ya te. Ani ki ka pa apagano, mbiko ani ka ino rengo, pa apagano ki du gbagaya furani. Ani ki ini rengo. Ani ki ini uru mangasunge na dictionary, mbiko kumba ani ye nungo ka mangasunge na dictionary te, mbiko ani nungo sangba Mbori te. Dictionary berani anga nda. Mo ino wari ani ka gida sangba Mbori ni, Mbori ka ruga rani, ani ki kusi gaani dictionary a na kura buku berewe. Ono bihe nga Pazande, kitabu sanga gu i akusihe na ho na du nga mini 1970. Ani si ana mangasunge na ni areme kindi kuruhe. Boro ho me kusi vovo Ziazia Kekeapai rogo parani yo berewe rogo vovo garã na raga rogo etere. Sidu, na kpara fu Mbori nga pa du Ziazia Kekeapai sa nafu ome na ki sa aboro i idi paha. Kuru ndiko nafu mbata fu vovo ndiko. Na vovo ndiko kini fu kina rogo kuru ndiko yo, kini kiisihe. Ka i gedi nga gu zanga gu te. Ka mo gedi nga vovo ndiko zanga kuru ndiko te. Ka mo gedi nga kuru ndiko a zanga vovo ndiko te. Mo rani areme ana dia gu kura sa si ki ngba transition wa kuraha. Rengo du, ono ka mo ba nga kuraha kusayo te. Ani bingo tangba Ziazia Kekeapai rogo Marako 13:14. Ono ho oni ka bi gu kere wasiwasi pai ni i na moihe rogo gu ba ka i amangaha rogo yo ya, gu boro nika gedaha ni rugu tini na ni, agu aboro du Yudea yo ki oro ku rii agangara yo. Amina. Gu boro nagedaha ni mangi wai? Ni rugu tini na ni. Agu wasiwasi apai nga gu nika manga wa Yesu apehe. Da nika giaha, da nika ruga tini na ni, kina gu boro nagedaha. Na yugo pai ka na agedanga sangba Mbori ya, awirinami, boro ho nika ini gini pai namanga te. Corona namanga sunge awere. Aboro nakpakana he, a gini du si ni ye, si ni gini, si ye wari. Ono Yesu ima pe pa agi apai re dunduko. Yesu ima pe agu apai nga gu nika manga ti digido arame. Gu boro nagedaha ni naruga tini na ni. Ya aboro nika oro Yudea yo kurii agangara yo. Areke, mi nika ya nga, Mbori ima pehe nga aboro nika oro rogo aringara, kura aringara kia. Namanga rani amanga areme. Yesu ima pehe. Ka si zavura du nga akura papara sangba Mbori kina ho ti ambambu, i gi rogoyo, wa ani bi rogo 2 Petero 3:16. Ziazia Kekeapai gbagaya fu aboro dũ ka gia rogoho. Agu abari apai nga ga bata na nyenye unga ni akuraha ka gia rogoyo. Azanga inohe na aira tatamana, bayo ue dũ, i rengbe na ka giaha wenengai. Boro sa ka ya we wai wo, ko gi nga rogo Ziazia Kekeapai te, mi nagia ngba dungu aboro. Ka mi gi nga rogo Ziazia Kekeapai te, ka mi gi nga rogo pa yugo, rogo yugo ti te, ka mi gi nga pa agu apai Daniel nafura tipa pa te. Ziazia Kekeapai gbagaya, ka ani wisigihe wenengai. Aversi kina ho gu nasaka rogo agu ani agianga rogoyo ya. Na ka si du nga ani naida ka geda Ziazia Kekeapai ka inohe tipa Mbori, Ziazia Toro nika undo rani tipa gia rogoyo wenengai na ki bi tatamana. Rungaha ka fu Ziazia Kekeapai fu kina bete aboro gbua, sia ani yo, abakeapai, watadu aguyo kusuko yo, nzeme kurii yo te. Mbiko ani ka sia aboro asia nga aguyo nika geda Ziazia Kekeapai agu akurayo akina, ka nafunga regbo fuyo i gi tipa Mbori ya. Mangaha te, rungaha te. Ani fu Ziazia Kekeapai fu aboro dũ i gidihe. Boro ini sangba Mbori ni tini, ani ki bihe ga Ellen G. White akekeapai. Nga ga Ellen G. White kekeapai re, anga Ziazia Kekeapai nga ni te. Ono ya mo Ziazia Kekeapai fura tipa pa apai gere. Agu aboro nga gu yo nika fura tipa pa Mbori ti yangada arame. Ya mo Ziazia Kekeapai fura tipa pa yo. Ani bingo ho. Si ye ka du wa gere gizo ya, mi auka toro re kurii aboro dunduko, awironi nga akumba na agu awironi nga adee, i kini gumba pai. Gaoni gbinza aboro kini bi yuguyugu apai. Na bi rogo Yoere 2:28. Mbori nika uka toroko kurii aboro dũ yangada arame. Gu mo fu tiro fu Mbori, Mbori nika uka toroko kurii ro. Mo kini mangi agu apai, mo kini bi agu apai kura aboro ka bingo ya. Mo kini pe agu apai ka kura aboro apenga ya. Mi naida ti mi nga Mbori fu toroko fere, mi kini gi rogo apai yo, mi kini gi pa bata tipa ka bi unga. Na mo. Akura nebi kina ho rogo Ziazia Kekeapai yo nakenga he wa sa ya. Na aguyo a nabandanga gayo kekeapai ya. Na bi rogo Pa Geda Aboro 21, na Yesua 10, ani ka bi rogo Yesua nga kitabu Yasara. Ti ho te. Kitabu mo apenga si adu kono ho. Si adu mi berani te. Na 1 Abakindo 11, nafura tipa pa raka Soromo. Adunga berani ya nga raka na sinoko. Ya 1 Pekapai 29, si nafura tipa pa Dawidi, na sinoko, na Natana, na Gada, agi apai re dunduko, si berani areme te. Rogo 2 Pekapai 35, si nafura tipa kitabu abiakpe, kitabu abiakpe, si ho a te. Na yugu pa nga akura akitabu kono ho na gu na du regbo aboro mbata fu Yesu ye, si na dunga ho berewe te. Akura anebi kono Mbori afu ome fuyo. Ono ani bingo anga si naya Mbori afunga ome ko fuyo te fu agi aboro te re. Ani bingo wa Yoane rogo vovo ndiko, Yoane Babatiza. I bi ko ko ki susi aboro dũ. Ho Yesu ape ni ngbako nga Yoane susi agu aboro dunduko nga gu yo batiko ye yo be de. Ko akenga kandara he te. Ono Ziazia Kekeapai ya pa ko kii susi aboro dunduko. Ono ko akenga he kandara tooni te. Yekova kido he nga ko nika fu toroko fu anebi ti digido rago nga regbo rani areme. Ellen G. White dagba agi anebi re. Mi na yambi roni nga oni gidi nga sangba Ellen G. White ka gia nga gini apai du ri afura tipa paha. Ka rogo nga tironi na bete agu apai ri afura tipa paha, oni ki ino ka si nga rengo du, watadu rengo nga ni te. Rengo rogo yo watadu ya mo ri na fura tipa Ziazia Kekeapai, tipa sangba Mbori, wa ri na fura tipa gari apai na sangba riri, na sangba kura aboro. Si kini ndu ku mbatayo kindi. Wai du ka ga Ellen G. White kekeapai du tini na ome Mbori rogo yo, wa ri agumbaha ya, gari kekeapai du wa ka i makia paha kina vuru sangba Mbori yo. Angianga rogo kura he yo berewe ya, na rogo sangba Mbori yo wa ri apehe. Ri aya wẽ gu kekeapai, ri ayanga wẽ gu kekeapai dia ba Ziazia Kekeapai te. Ri apenga wo te. Ndu gupai ye yugo apai tini, watadu ndu gupai ye yugo apai tini fu White rogo yugo tiyo nga ga Mbori aboro ini rengo, i ki mangi sunge na ni ti yangada arame yo. Ka ani mangi nga sunge na gari kekeapai ku ba Ziazia Kekeapai te. Ziazia Kekeapai nga kina bangisa ndika idapase na manga apai fu kanisa ada ada saba uru i ayambu yo nga Seventh Day Adventist. Ziazia Kekeapai nga gu he du i na mai ga kanisa rihe ya tungusa pa Mbori rogo yo. Anga kura he berewe ya. Sangba Mbori na sangba Mbori sa. Ri ya wẽ rogo gari buku i ayambaha nga Selected Messages, ga volume 3 na ga akpe waraga 33. Ho mo amaa Ziazia Kekeapai ni, ni gamo rigo, gamo pasio, gamo mbirahe. Ho mo amaa gaha arugute ni, ni sinoro, mo aino ho wenengai wai ka dia nyakasa ngba Mbori. Mi na tumbasi gi huhu pai re ku bara bangiro areme. Ka mo na karaga nga ha berewe ka ya, dawiri White pehe wo, na dawiri White pehe wo ya. Mo bi ginihe gbia Mbori aYisaraere gumbaha, na mo ki mangi gu kina rugu he na ni, wa ri na fura. Ri ki ya berewe, rogo kura gari kitabu i ayambaha nga Great Controversy, bakere vura, Great Controversy. Ri ya wẽ, Mbori fu he rogo sangba ko rengbe arengba tipa inohe nga si nga boro ndikidi pa Mbori. Agu arengo na fura tipa gaani bata ni fufuhe gbagaya. Mbiko gu undohe nga ga Ziazia Toro, nga gu fuyo ho fu agu yo nagbataha nzunzu, nga boro ni gi rogo agi arengo re ni tini. Yekova gamo nyenyeki mburu idapase fu awiri aboro, i sigira gayo idapase kuriihe. Amen. Wa ri na fura here nga sangba Mbori, he ho wa sangba Mbori te. Wa ri fu sangba Mbori, fu sangba ko, fu gako Ziazia Toro, tipa wa ka ani ru ho ka ino pa Mbori aida berani gbagaya. Ka ino sangba ko. Wa ka ani ru ho ka manga gupai nga gu ko aida na ni wa ri na pe ti yanga dare. Nga ka boro na, kina na kuti sangba Ellen G. White, ka ti nga mo gidi sangba ri ani, mo ti ki ngba ngba tiro. Mo ki ya wẽ, ka ti ngba, mo aida nga Ziazia Kekeapai berewe te. Ni ri wẽ, ka boro na yanga wẽ, dawiri Ellen G. White pehe wo ya, dawiri Ellen G. White pehe wo ya. Mo bi ginipai gu Mbori nga ga Israel ko napehe mo ki mangi. Ono, ni gupai nga gari kekeapai na fura gbe, na fura na baha na kuti sangba Mbori. Agu apai nga gu Mbori na fu imarago fu ri, ri ki yugu he furani ku rogo gu sangba ko nga gu bangiri aboro aima go tini. Mi na yambi roni nga oni abinga agi apai re na aposo dunduko. Kini fu nga gu oni akaraga pai kurii agu apai nga gu ngbangba oni abihe na gu ka ngbanga aya, oni adia pa nga ani mangi sunge ki ariaha, saki rogoyo ki saha si du wenengai, wa ka gaani aboro bi bata gizo. Mbori du na oni. Amina.